Цо сордоялъ ФатӀимат бусни егун йикӀана, ХӀасангун ХӀусенида гьоркьой кьижун йикӀана. Эмен цеве вачӀана, щай кьижулей, ФатӀимат, къасе рузман сордойин, мете рузман къо бугин. Рузман лъугӀун хадуса дур рухӀ босизе бугин, къоно чуре, чед беже, ретӀел чуре, черх бацӀцӀе. Къадирасул рахъалъан къачӀана хӀадурго йикӀа, гьедин цевеги тӀамун ФатӀимат йорчӀанила. ХӀасангун ХӀусайнида гьоркьойго ятанила, унтулеб бакӀги гьечӀо, хӀалхисун буго чорхол. ЦӀа рекӀун унеб буго ургьиб бугеб гьинал ракӀ, амма ХӀасангун ХӀусен рорчӀизаризе кӀвечӀо. Каранда гьелги къана, къочун рорчӀизаруна. Вахъа, ХӀасан ва ХӀусен, нуж эмен ахӀизе а, мажгиталъуреги а, къулгӀаялъуреги щва, хӀужрадухъеги а нуж, хабадеги раха нуж. Мажгиталъур анила, къулгӀаялъур щванила, хӀужрадухъе анила, хабаде рилълъанила. Хабада ватанила, ГӀали къулгьу гьабула. Вахъа, дада, мун тӀаде, рокъовеги мун рилълъа. Мун ахӀизе ритӀана, бабай къваригӀун вуго. Цинги цебе лъун бугеб хатӀ меседилаб Къуръан данде къан, къвалакье ккун, ГӀали тӀаде вахъана. Хехлъи гьавун лъималгун рокъове жив къокъана. МахӀалъул гьуинлъи щиб, чедалъул фарзалъи щиб, щайзе дун къваригӀарав къулгьуялда вукӀарав? Цеве дун ахӀуларев дун рокъове ахӀанин, ГӀали къварилъахдана ФатӀиматихъ валагьун. Мун рокъове ахӀана, лъугьа, ГӀали, мун тӀаса, дие къваригӀун вуго, къачӀалей йиго, ГӀали. Дун къватӀие яхъине заман щун буго, ГӀали, БетӀергьанасул хӀукму щун буго тӀаде, ГӀали. ХӀабибуллагь ун хаду вахӀюги рещтӀунарин, лъица дуда бицараб, гьев бицарав щив дуда? Нолъ нилъер эмен сайид султӀан цеве вачӀана, къачӀана хӀадур йикӀаян малъун тана, ГӀали. МахӀги гьуин гьабила, сафаралъе къачӀайла, нилъер рукъалъул алу гӀорцӀун бугилан ккезе. Рузманги хех бай, ГӀали, хутӀбаги къокъо гьабе, рузман бан хадув, ГӀали, дуца юкъизе кколин. Дуцаго чуре, ГӀали, дуцаго юкъе, ГӀали, БакъигӀалъул ракьалда, Алжанул алуялда. ТӀаде вахъана ГӀали, рузманалде къокъана, чвахулаго бералгун, гӀодилаго керенгун. Кодоре гӀечалги кьун, цӀиял гурдалги ретӀун, гьелъул гӀисинал лъимал, гьелъул берзул канлъаби, лъималазде аскӀоре лъималгун рукӀайилан, авлахъалде ритӀана нуж расандейин абун. Цо дагьаб мехалдасан авлахъалдаги рукӀун, рокъоре тӀад руссана гьелъул берзул канлъаби. Егун кьижун ятана чохьол хирияй эбел, бабайилан абуна, эбелизе гьардана. Я кӀалъаларо эбел, я щуруларо эбел, кӀиялго рекерана мажгиталде жанире. Вахъа, дада, мун тӀаде, вилълъа, дада, рокъове, кӀалъалей гьечӀо баба, щиб ккараб эбелалъе? Гьеб ГӀалида абулеб Абубакрида рагӀун, цадахъго Абубакар хаду-хаду вилълъана. ГӀодилаго сахӀабал хадур-хадур рачӀана, хъутун туян ятана ХӀабибасул ФатӀимат. Васияталда рекъон къотӀи тӀубайзе гьабун, жинцаго чурун, къачӀан, БакъигӀалъул ракьалда, ма, дур берзул канлъиян, дур гьаналъул бутӀаян, ма, дир хирияв эмен, дурго ясан егьана. Мухтарасул хабалъан хириял кверал рачӀун, ячун ана ХӀабибат жиндирго берзул канлъи. Вай, дун гьание ккунищ, вай, дун гьаниго чӀунищ, егье, дада, дун тӀаде лъималазда аскӀое. Чирахъа гьечӀебе, чи гьечӀебе рокъоро ракӀ дире гъоларо. Дур къварилъи щиб, дир яс, щай мун къваридго йигей? Цо дагьаб мехалдасан гьелги гьанире рачӀунин, БетӀергьанасул къадар лъидаго тӀаде щолин. Дун къварид гьечӀо, дада, къваридго тана ГӀали. Дун фашман гьечӀо, дада, фашманго тана лъимал. ХӀабибасул Загьраил хобалъул ракӀа гъоларин, хӀисаба гьабеха, мискин, дурго черхалъул дуца. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь. Къабул гьабе, БетӀергьан, ахӀараб нижер назму.